Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Rohingya Islamic TV torfóttu onorá beggúnore cúkuriya zanar, alhamdulillah, faka añáre gom laikké de yá. Te onorá sámne ekkán aijja boyan loi házir óiyi de, ki boyan hoilé yián beci aham mosail de yá. Hár báiye fúni zaibo onorá bidiyó yiánoré. Faní háiye de sunnot ókkol, faní torika, faní keéngorí háibo sunnot torika. Te onorá molana sábe cúndor gorí boyan goríbo. Te onorá bidiyó yián saiyóre onorá beci beci ókkol share goríba, saibá de. Bidiyóre onorá notani notani fúniba de. Fúni faile incállah bidiyó beci behétor óibo. Kiyólla hoilé fanír adab ókkol añáráttu cíkon dorhar. Hár báiye fanír adab honó no zano. Te onorá bidiyó saiyóre aró gurúfor mazé share goríba, hás goríyore. Te onorá faní sunnot zani loba dile de onorá bidiyó mazé deháibo de, ete fanír torika keén, faní keéngorí háibo. Te molana sábe hoibo incállah, onorá bidiyó saibá, share goríba. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. تعليم الأعمال والمسائل gurúfor تمام معزز سامعین کرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de onorá beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onorá beggúnore bála rakók. Uggwá báiye hásor mazé góli óre faní háibar somot hon dua foijjum, faní háiya óibar bade hon dua foijjum, sar goijjé. Te hísafe añí kessú faní háibar sunnot onorár sámne battá gorí boyan goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Faní háibar somot ek lombor mazé sunnot óilo den áte faní hon. Hádisor mazé aiccé, tuáñra honó ekká jinis hoó dóri den áte hoó, báñte no háiyo, kiyólla báñte cóitane há de. Ítalla añára faní wagera háibar somot den hát ekkáne háiyum. Beci maincé dui áte há. Dui áte hon yián sunnot noó. Ek áte hon, abbar ek áte den hát. Den hát ekkáne hon, yián ki? Sunnot. Dui lombor mazé faní háibar age tiyar mazé asé de óile boói zon goi. Yáni faníre boói yóre hon, yián ekkán sunnot. Hotá buzá diyé? Faníre boói yóre hon, yián ekkán sunnot. Tiyar yóre hon nan mana. Tóile faníre boói yóre hon, yián ekkán dui lombor sunnot. Tin lombor mazé faní háibolla, faní háibar somot tin lombor sunnot óilo bismillah fori yóre faníre hon, faní háiya óibar bade alhamdulillah foron. Faní háibar tin lombor sunnot óilo bismillah fori yóre fanígun hon, fanígun háiya óibar bade alhamdulillah foron. Yián tin lombor sunnot. Faní háibolla sair lombor sunnot óilo tin niyase faní hon. Ar fottí niyas lobar somot bortonore mukóttu alga goron. Yáni ek dhuk faní háiyo, bortonor mukóttu felaiba. Yar fore ar dhuk háiba, háiba de bortonor mukóttu felaiba. Tin lombor mazé galor mazé diba de, ebar mazé zedún mone hoó edún, de zeto dhuk mone hoó eto dhuk háiba diba. Tóile tin niyase faní hon, fottí bar mazé ki goron? Mukóttu gólor sóre alga gorí fela, mane dui mot alga gorí loibo. Tin lombor bar mazé ek kuwar faní beggún hábela, hábela dóri hábai faribo, osubida nai. Endilla gorí ki goron? Faní hon. Yián sair lombor sunnot. Fañs lombor sunnot óilo, borton zodi báñga óiye de óile, añára gólor sóre faní háir, te gólor sóre zodi ki óiye de óile, báñga óiye de óile, tóile e ze dháttu báñga asé, e dháttu ki no goron? Faní no hon. Ze dháttu báñga asé, e dháttu no hon. Ze dháttu gom asé, e dháttu hon. Ehón to gólos, alhamdulillah, zomana giyói giyói goi. Gólor sóre beggún góror mazé no táke de. To itar fore honó góror mazé zodi gólos báñga óiye de óile, ze dháttu báñga asé, e dháttu no hon. Báñga no óiye de, gom asé de, e dháttu ki goron? Muk lagai diyóre faníre hon. Só lombor mazé faní háibar sunnot óilo, botol wagairattún muk lagaiyóre faní no hon. Botol wagairattún muk lagaiyóre ki no hon? Faní no hon. Botol wagairar mazé muk lagai faní há de óile kobira guná óibo, hoiddé no abbar. Yián sunnotor hélaf diyé dé. Hélaf bólte, sunnotor hélaf. Kintu faní beci aái zagói toó. Sunnotor hélaf. Ítalla añáre honó fuk tuk hát dóili galor bútore goillé bítalla hoiyé dé. Baki honikka zodi botolottú muk lagai faní hár dóile, ibá endilla bura goijjé ká, ibá endilla hóraf goijjé ká, ibá endilla manúic ká botolottú muk lagai faní hár, en hoó no zaibo. Baki yián sunnotor ekkán hélaf dé. Botolottú óile añára gólot loi fura dóile, fura hái dóile bóut bála óibo. Botolor mazé faní táile yó, botoloré mukót no diyóre, botolottú gólot bari loi, engorí faní hái dóile yián bála óibo. Ítalla botolottú muk lagai faní no hái mara. Hái dóile yián sunnotor hélaf óibo, baki honikka hár dóile kobira guná óibo. Yá, yián Allah bóli, ibár lai, ibár loi ta antosh ni gorá zaibo en noó. Hotá buzón né diya? Sat lombor mazé faní hái baade ar uggwá dua foron sunnot. الحمد لله الذي سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا. Dua ibá. Yar fore ancto lombor mazé faní háiyoré ar zonoré faní gólot diya foribó dóile. Endilla añára faní hái dóile, añára hái baade añárattú oinno keuré diya no foribó niya. Endilla añára faní hái baade ar zone faní di dóile, tóile añára denda hottú zibá asé age ibáre diyum. Yar fore ibár fore zibá asé ibáre diyum. Yar fore ibár fore zibá asé ibáre diyum. Añára faní háir, tóile añára denda hottú, banda hottú manúic asé. Tóile ki goijjum? Age denda hottú, añára denda hottú zibá asé ibáre diyum. Yar fore ibár denda hottú zibá asé ibáre dibo. Yar fore ibár denda hottú zibá asé ibáre dibo. In furaile yar banda hottú dibo abar. Engorí ki goron? Faní hábon. Yiáno sunnot. No lombor mazé faní háibar, no lombor mazé sunnot óilo dud hái baade dua foron. Ar dud no hái dud, e dud hái baade dua foron. Ibá óilo, اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Dud hái baade dua foron de, اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Ibá. Yar fore 10 lombor mazé sunnot óilo, zibáye maincóre faní hábar, ibáye céce hoón yián sunnot. Zibáye maincóre faní hábar, ibáye céce hoón yiáno sunnot. E 10án faní háibolla sunnot diya. Tóile añára inde ek gilás faní háiyum, incállah, sóob beci fai mara. Tói Allah subhanahu wa taala beggúnore nobir sunnot mutabek faní háibolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hás gorí añára beggúne fúni amol goríba, Allah beggúnore amol goríbolla toufik dan, Allahumma amin. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.